مراگش شنگ و تالانی برمش۔ جارچین قدیر واحد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت توار مراگش برمش ءِ شاہی تمیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ ہر کجا ات وش دل و وژناں بات ئے، مجتی دراہ و سلامت بات ئے، دائما شات و گل و گنگلاں بات ئے۔ اے دیوان پہ شما سمبھائینتگ و ہر داتگ۔ جلیل احمد پروگرام پروڈیوسر انت و ہمے دابا مئے دیما نندوک انت، شیشگا ہما دیم خالد سہیل بلوچ گوں ما نگران انجینئر نصرت اللہ بلوچ انت۔ مزنیں شنگکاری ءَ کہ مئے توار ءَ دور و در شہر، شمئے گوشانی، شمئے کاپرانی توکا، شمئے لوگانی توکا، شمئے کرگین ءِ توکا، شمئے باگ و باگیچہانی توکا، شمئے گوشاں کپان انت، ماں گوانکی موجاں اودا مئے توار ءَ سر کنائینگ ءِ ذمہ واری پہ زیر کریم نودزی ءَ گوں ہمراہ وتی سرجمیں ٹیم بیگا مراد علی مہر، آصف مراد و ہمے دابا محمد الیاس، وسیم اکرم، سراج الحق، میر حمل بلوچ کہ اودا نگران انجینئر ابرار حسین بلوچ انت۔ سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ مروچی مئی ماہ 16 تاریخ بوتا، 2023 سال انت و ما وتی کلیں کلیں گوشداروکانا یک رندے پدا پر مہریں دروت و درہباتا چہ رند گوشیں کہ اللہ شمارا وش بکنات، سلامت بکنات، زرنگ بکنات، وش دل و وژناں باتے۔ کسے کہ نادراہ انت تحت باہوٹ انت، اللہ تبارک و تعالی آئی نادراہی و تحت باہوٹیا دور بکنت۔ اگاں کسے وامدار انت، آئی واما اللہ تبارک و تعالی، ما گوشاں کہ آئی وسیلہ پیداک بکن، بلے تو ہیلا کنے نو وسیلہ پیداک بی۔ چو اے نہ انت کہ وت سرا وت کامیابی و کامرانی بیت کٹا بکپی، بلکن آئی واسطہ جہد و جفا المی و اژدری انت۔ و اگاں کسے بوتن روچ انت، گڑا ما گوشاں آئی را بوتن روچ مراد بہ بیت۔ Very happy, happy returns of the day. و اگاں کجام یک گوشداروکے کہ مئے گوما ہمراہداری کن دیوانا بہر زورگ لوٹیت، مئے ٹیلیفون نمبر انت باز ارزان، 03172446760، 0317244 6760 ءِ سرا گوما ہمراہداری کت کنتیں، بزاں گوانک کت کنتیں و مارا اے حالا ہم دات کت کن کہ من چہ کجا چہ شمارا گوشدارگاں، کجام کوالٹی و کجام کنڈیشنا و شما چہ دیوانا چہ وشنود بے۔ یقیناً، دگہ مئے یک نمبرے کلوہ راہی کنگ ءِ واسطہ، موبائل کلوہ، بزاں میسجز راہی کنگ ءِ واسطہ یا کلوہ راہی کنگ ءِ واسطہ، پیغام راہی کنگ ءِ واسطہ، گڑا شما مئے گوما جڑت کت کنے 03212551878 ءِ سرا۔ جی ہو، اے مئے نمبر اتاں کہ ما گوشتاں 0321 255 چہ رند 18 پدا 78 انت۔ جی ہو، 03212551878 ءِ سرا۔ جی، مڑے داراں، نو ما کائیں وتی بنگپے نیمگا۔ مروچاں یک لبزے رواج گپتگ، استاد۔ ہمے لبزا مئے بلوچی لبزانک ءِ اندرا جاگہ کتگ۔ بزاں شاعرے کہ دو سے دستونک نبشتہ بکنت، گڑا ہمے شاعر ءِ نام ءِ دیما استاد نبشتہ کنگ بیت یا گوشگ بیت۔ و ہمے مرد ءِ سنٹ نودان بیت کہ من استاداں۔ اگاں ما وتی لبزانک ءِ گوستانک ءِ سرا چمشانکے بدییں، اے لبز پیسرا پہ شاعر یا گشندہ ءِ ہاترا یا واسطہ کارمرز نہ بوتگ، بلے شاعر یا پہلواناں ماں بلوچی زبان ءَ بلاہیں ارزشت و شرپے بوتگ۔ پہ درور ما ندیستہ کہ کسے ءَ گوشتہ کہ استاد شیشولان، استاد ملا پازل، استاد جام دروک، استاد سید ظہور شاہ ہاشمی، استاد عطا شاد، استاد رحم علی مری، استاد کریم دشتی، استاد مراد ساحر، استاد جی آر ملا و دگہ بازیں جوانیں شاعر و لبزانکار گوستگ انت۔ بلے ایشانی نامانی دیما استاد نبشتہ نہ بوتگ۔ ہمے دابا بلوچی زبان ءِ توتی گپتاریں پہلوان یا گشندہ بوتگ انت، بلے آیانی نام ءِ دیما لبز استاد نبشتہ کنگ نہ بوتگ، چوشکہ ملا موسی، ملا کمالان، ملا ابراہیم حسن، پہلوان بشام مراد، پہلوان رمی، پہلوان صالح ملیری و دگہ بازیں توتی گپتاریں پہلوان یا گشندہ گوستگ انت۔ بلے بیا کہ مروچی یک گشندہے یک و دو سوت بگوشیت، آ استاد جوڑ بیت۔ ہمے وڑا سازگر، استاد پلانا بینجو والا، استاد پلان کنجری نواز، استاد پلان طبلہ نواز و دگہ بازیں چے چے کہ مروچی استاد جوڑ بوتگ انت۔ من نزاناں کہ آ وہد ء بلوچاں بلوچی نزانتگ یا کہ آیاں لبزانکی سبکی یا ترپلی نہ کتگ۔ وتی ازمگر و شاعر و ادیبانی عزت دیگ المی انت، بلے آئی ء نام ء دیما چہ استاد کنگا اگاں واجہ نبشتہ بکنت، باز وشتر و شرتریں، وشتریں لبزے و واجہ و محترمیں پنامے یا سپت گالے۔ لبز استاد ادا ہچ ڈولا دپ نہ وارت۔ بیائے کہ ہمے لبز استاد ء چاریں۔ اے لبز ء جند چہ کجا چہ اتکا؟ اے لبز ء راستیں مانا چی انت؟ چوناہا اے لبز عربی لبزے، بلے عرب گوشنت استاذ، الف و سین و تے و الف زے، استاذ گوشنت۔ و اردو والایاں زے در کتگ و دال کتگ۔ اردو و چوناہا چت و چینکیں زبانے، بلے بلوچی ء اے لبز ء واستا وتا جوانیں گال ہست۔ اے لبز استاد مئے گورا چون اتکگ؟ اے ہما وہد ء اتکگ کہ مئے گورا ٹیچر، بزاں وانینوک پنجاب اتکگ انت۔ آیاں ہمے لبز پہ ٹیچر ء کارمرز کت، چوشکہ ٹیچر گیشتر آ دور ء مئے ملک ء کہ اتکگ اتاں، گڑا آ اردو زبان ء یا پنجابی اتنت و مئے گورا ہمے لبز ء جاگہ کت۔ بلے ٹیچر ء واستا مارا اے لبز ء بدل ء وتا لبزے ہست، چوشکہ استا، استا بزاں زانتکار یا کواس، چوشکہ پلانی یک استادیں مردمے، بزاں کہ زانتکار و کواسیں مردمے، بلے اے لبز پہ شاعر و گشندہ ء کارمرز نہ بوتگ۔ مرچاں لہتیں جوانیں شاعر انت، اگاں آیاں استاد مہ گوشیت، گڑا آہانی پیشانیگ اش کشک بنت و دیم اش تہار بیت و بازیں شاعر و لبزانکاراں باقاعدہ وتی واستا مرید و چاوش و دزبوج داشتگ۔ مرید و چاوش و دزبوج داشتگ کہ مارا استاد بگوشیت و من پیشگی پہلی لوٹاں۔ داں کسے منی گپاں بد مہ بارت و منی مول و مراد ہمے لبز ء تچک کنگ انت، چوش ہم بیت کہ من رد بباں۔ پارسی ء گوشنت، تو منا ملا بگو، من ترا قاضی میگویم۔ یک زمانگے منظور بسمل ء پہ جار بادشاہی گوشت کہ منی واجہاں، منی وانوکاں، منی دوست داروکاں، پہ ہدا ء بچارت، منا استاد مگوشت، پرچہ کہ من استادے نہ آں، بلوچی زبان ء شاعرے آں، بلے مرداں انگت ء یلہ نہ کن انت۔ و دومی نیمگ ء مئے کرا ٹیچر ء را باجی ہم گوشاں۔ نوں اے ڈولیں بازیں لبز استاں کہ ما بگوشاں کہ مئے چاگرد ء توکا رواج کپتگاں، مرچی ہمے بنگپ و ہمے سرحال ء سرا گپ و تران کنن ء یقیناً شما مئے لیکچر اش کت، شما مئے گپ اش کتاں، اے بابت ء شمئے ہیال و لیکہ چی انت کہ کجام کجام لبز رد انت؟ گڑا گوشداریں یک پربندے، استادی پربندے۔ پدا کائیں گوں شما حال احوال بیں۔ چرگی ترا سر دوست شریف، ما وتی دیدگانا کشتا، ما وتی دیدگانا کشتا، چونیں لبزے تئی زبانا کشتا۔ چونیں لبزے کہ تئی زبان ء کشتہ۔ نور خان بزنجو نمیرانیں گشندہ کہ شما آئی ء توار اشکت ساپ و سلہ ء، بلے ٹیلیفون آہان انت و آہانی ہوار کنگ ء ما جہد ء ہم کنیں کہ بنداتی کال کہ کجا چی بیت، کیا کٹتہ، کیا باج برتہ۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی۔ عزیز لالک تو جوڑ ئے، طبیعت وش ئے، خیریت ئے؟ الحمدللہ، ما وش و جوڑ و دراہ و زرنگیں۔ لال دیدار، یک رندے تو منا سرحالے ء بنگپے داتگ ات، بلے من تئی بنگپ ء شمشتگ اوں۔ تئی بنگپ چے ات؟ من وت بے حال اوں، آ روچی باریں چونیں موڈی تہا بوتگ اوں۔ ہاں، تو بلائیں سیٹے بو۔ من ترا گوشگا تو کہ جی۔ الفاظ اور لہجہ۔ الفاظ و لہجہ، یعنی پروناؤنسیشن۔ ہاں، یہ چیزانی توکا بلائیں یک دار و مدار، یک قصہ کہانی است نا۔ بچا ما بدل تواراں، بن توار گار کتگاں۔ چو کہ برات ایں، بلے مئے علاقہی مردم براتا را بیات گوشاں۔ اے غلط ایں۔ او چو کہ پرنچی، پرنچ، گوشی پنچ۔ نو پنچ دگہ معنی داں، آ دگہ معنی داں۔ نو ہمے دابا مات کسیں بن تواریں، ماس آئیے بدل تواریں، بلے علاقہی گالے۔ نو ما نہ گوشاں کہ ہر کسی وتی زبان ایں، بلے کراچی والا گوشاں مائنڈ مکناں۔ انچیں ٹکرے جنانے کہ بلے کہ سیر یاد بے۔ کبیر جان، کراچی بل، مئے ہمیدا، مئے وتی مکران و ہمے وتی دمگ، وتی ہنکینا، جی۔ ہمیدا تقریباً و تو ریسرچ بکنے، منی خیالا 50%، 50% نہ بھی، 30% انچیں گپ چکرگا ہیں نا۔ ما ہمدا ننداں، وراں، پاد کایاں، یہ درست رونگیں گپاں۔ بقول تیا کہ انو استاد دگہ شروع کرت، استاد نہیں، کارمرز، کجا کارمرز بھی؟ جی، جی۔ سرپد نہیں کہ دیم کجام، پشت کجام، لفظ کجام کارمرز بکن۔ جی، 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 بالکل، بالکل، یہ ردیں گالے۔ لگا ہے سجگا۔ جی، جی، یہ ردیں گالے۔ نو پدا ما اگر شاعرے، ما دو شعر نوشتہ کتا یا یک شعر ما شر کتا، اگر مارا مگوشاں استاد گڑا مئے دیم کرچ کے بھی۔ اے ابا شاعر ہمیشاں شہر مئے وڑیں غریبانی نام دز تا پٹ کرتگاں، گوشندہانی نام نہ گری، گوشن چی چیزاں؟ انیگا سرگم ء جندا سرپد نہ، استاد نہ زاناں کجا راگاں، کجا سراں، کجا، بس آ من گلوکار اوں۔ بس آئی نام استاد ہے۔ آئی نام بھی استاد، ہاں۔ و ہمے بے دردے شاعر کے سرپد جی، جی۔ ہمیشی نام استاد۔ جی، جی۔ لال دیدار لکھ منتوار، تو منا اے حالا ہم بدے۔ تو منا اے حالا ہم جگر بدے کہ شمے کرا توار چو صاف و سلئی ہے پیداگیں۔ مرچی تئی والا ریڈو خراب ہو، بلکہ فرق وارد، مگر کم اللہ، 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 تئی آواز گٹو مگٹے، من نہ زانا کہ تو چی گوشگے۔ اے نیٹ ورکانی مسئلہ ہے، زونگا حالا تو سرپدے بارے، است بارے نے نا۔ جی، جی، اچھا، چونے تو چی گو ریڈیو خراب بوتا منی والا؟ آ ریڈیو خراب بو، بچکا نہ سنبھال کننگو آنگو۔ چیش سکتا ما جے کو میک ایم پی تھری، ایم پی تھری وڑے گانا مانا شترے کو۔ پدا خراب بو، ماری سب سوال نہیں ہمیں لے کر۔ پدا تی آواز گٹ مٹ بو۔ منگو تو منا گو ما 2000 روپیہ تربتا دو ماہ چالے بارے، ڈیڑھ ماہ انو ما پس دو ماہ چے رند زرتا 1700 بھائی۔ ہمیں ریڈیو۔ ہمیں اسی سیم ٹو سیم واٹس ایپ کے تیسرا فوٹو السلام۔ چیا چو شو کنا۔ ادا گڑا تربت، تربت چونا مہنگا ترین ہما شہرانی تو کہ شامل بھی، ادا گران نیادی ہیں۔ ادا زیما خیر تر و تابیا سیل و سوادیا شتیں دعوت یا، یک باغ یا۔ گڑا ما ہم دا دلا بچکانی لوٹے کہ کٹگی زوریں۔ گڑا ما کٹگی چسکو، کٹگے نیاد چی چو گوشی 90 کلدار۔ مگو رمضان کٹتا سنگت تو بیال ہے۔ گوشی ما بیال نیا۔ یہ پنجگور کٹگے اجدہ سیر بو بلے، پا وار جزائی شے مارا 70 کلدار دا۔ نو اندازہ بکن کٹگ بھی چون بڑھتا۔ تربتا بھائی ساکمنے لال کم جی، لال، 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 ما سوری کنیں، ما سوری کنیں کہ تئی کرا دامگانی نزوری استیں، ٹٹو دامگانی نزوری استیں، نہ ٹٹو دامگ نہ، کاردامیانی بزاں نیٹ ورک ایشو استیں۔ اور نیٹ ورک نہ بیتیں یقیناً گڑا مئے گو شمے، ما بچارا مہنگائی، گران بہائی، سک سودائی ہم اتکا، بلے تہنو ایوکا تربتا اتکا۔ تربت چو زانگ نبی ٹکٹری گانا ءِ سوتے نا، گوشی اے پورا ٹکٹری سوتے یا ٹکٹری گانا ہے۔ بابا، چیا؟ گوشی ادا تو برو ہمے چیزیں، ما، یک رندے منا یکے گوشگا ہیں کہ منا گودے زورگی، من نزاناں نام داتگ ات گریسی چی ہے، پریسی گریسی ہمے وڑے نامی ات، بلے کلر منا آ دوست بوگا ہے۔ نو اے مردکار شمے سیادیں تو بیا ایشی را بگو، ایشی گوشتا کہ اے کلر کہ تو زورے، ایشی ءِ نیاد 1100، 1100 کلدار گوشگ ءَ ایں۔ آ کہ والے، ما گوشن والے یا میٹری، محمد بخش قومی تر زوریں۔ اور دومی ایش کہ پدا ہمیں گود ہمیں یکینے، لاٹ ہمیں یکینے، بلے آئی رنگ دگری۔ آئی 400 کلدار گوشگ ءَ ایں۔ اے کجے انصاف ہے؟ مگو بھائی تربت ہیں، تربت آؤ ہمیں بھی پدا جو ما شتگوں گڑے انگر آنگر کنائیں تا یہ را ہمیں حساب آ دیا انتا منشتی بلکہ سال میں دا۔ ادا اے ڈول بوگ ءَ۔ جی محمد بخش قومی وشت کے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد بخش قومی چا گوما جگا چے؟ جی جی واجہ، وشت کے دیوانا۔ من طرف ءَ باز باز سلام برسی او آل سویلا۔ جی، وعلیکم السلام، شما ہم سلامت باتے، مئے طرف ءَ شمارا ہم سلام برسی۔ واجہ فضل کریم نودی جی ءَ من طرف ءَ باز باز سلام برسی کہ جی آئی ءَ من نام سر یک سوتے فرمائش کتا عارف بلوچ ءِ۔ واہ، واہ، واہ۔ مرچی ما آئی ءَ وتی فرمائش ءِ جواب آئی ءَ مرچی دیے۔ بدے، بدے، بدے۔ تئی فرمائش کجا ہمیں خالد گوشا اینگو کا؟ عارف بلے۔ عارف کہ ہاں، ہاں۔ کم میں ماتل بجل، کم میں ماتل بری، کم میں بجل جی منی بانو کم سفر۔ کم مہتل بہ بی جی منی ہم سفر۔ کمے بجال۔ کمے مہتل۔ جی منی بانک منی ہم سفر۔ جی منی بانک منی ہم سفر۔ درتکا من بزگی یا ہانلے، من بزگی یا ہانلے، من زندگی یا جانلے، منا بے جانلا نویت، او نا کہ بے من جانلا۔ زبردست۔ آہگی گما ہمراہداری کنگی لک منتا۔ شما بی گوشے استاد ہو، اگر نا شما استاد گوشے۔ کارزانتارا۔ ما واجہ استاد گوشے، استاد گوشے، استاد۔ استاد گوشے۔ تو چے شے استاد؟ شریں گالے، ردیں گالے نہ؟ پکائیں گالے؟ نہ، اللہ واجہ ما وتی ٹیچرا گوشے استاد، ما آبے گاچی ما چیا نہ گوشے استاد، یعنی کسانے، کسانے مردما یعنی شان نہ گوشے استاد، ما جہلیں مردماں گوشیں استاد۔ ٹھیک ہے، شر ہے۔ کہ گنڈے شاعر بیتگا و گنڈے گلوکار بیتگا، ما گوشیں یعنی۔ اچھا، ما گوشیں واجہ۔ استاد، ما گوشیں استاد عارف بلوچ ءَ گوشیں۔ اچھا، عارف بلوچ استادے تو شے، واجہ نہیں۔ ہاں واجہ۔ گڑا تو فیض محمد ءَ پرچہ نہ گوشے استاد فیض محمد؟ گاڑی جاتے ہو جا، ہبر ما اج نہ کنگا۔ جی آؤ، جی آؤ، کاردامیانی ایشو ہستے، آہگی گما ہمراہداری کنے، کم مہتل بی بی، بیا، ببر ہم سفر من زان ہمیں وڑے صوتی ات، 801 گڈی نمبر ات، تو منا ٹیلیفون کتگا، بلے پرچہ ٹیلیفون کتگا، پلے پشتا و شر کتگا، ٹیلیفون کتگا، بلے ٹیلیفون کہ تو کتگا، من آئیر ہٹن کتگا، بزم آئیر ہوار کنگے جہد کنگا تو، پدا تو کسے سست جتا بوتے، چوچیا، پرچہ کنے۔ پرچا وتارا وت رد دیے، برے برے مردم وتی جندارا رد دیگے جہدا کنتے، دروگ بندی۔ دروگ بندے مردم بزاں وتارا رد دیگا ہاں۔ او یقین بزاں، دروگارا بونی نیستیں۔ گوشداریں پر بندہ پدا کائیں گوش مال احوال میں۔ منی، جی منی ہم سفر، جیو بانو منی۔ باز جوانیں پر بندے، پدا ما گوشاں استاد، استاد غلام حسین شوہاز پر بندتا۔ بچا، ما قصہ بجنیں، قصہ کاراں قصہ کت کہ شاہ دربرجاہ یک استادے ہست ات۔ ما نودربراں دیستگ ات کہ آئی دائما جنینی گڑیالے دستا ات۔ انچوش کہ نودربرانی چم پرا گڑیالا کپتاں، پرا آئی دستے گڑیالا کپتتاں۔ گڑا آیانی کندگ دپا دارگ نہ بوتگ ات۔ او دیمترا یک ٹیلیفون آوار کنیں، گڑا قصہ کارا قصہ کت، ما گوش نہ کت، پدا زہر گراں مئے گوش داروک، بلے وش ات کہ، وش ات کہ کئے چہ کجا چہ جڑتگے؟ وش نام باتے، ما ندا بچکند چہ کلانچی۔ جی، ندا بلوچ، وش ات کہ چے گوشگ لوٹے؟ جی سر، وش نام باتے۔ سر، بیچارے بازی ندا، مردم ہمیں استاد۔ ندا، من ترا نام پر کناں۔ جی ہو۔ ہاں، ندا ناز کن وتی ناما۔ ندا ناز۔ جی سر، منی نام یک بری ندا گل بیتا، پدا من ندا بچکند کتا، نی چاوگے ندا ناز کنی۔ ہاں، ندا ناز بکن، وشترے نا، منی گوہار نام کہ ندا ناز بی، پدا ای پہ تو یک اعزازے بی کہ تئی نام تئی لالا، تئی مستریں لالا، قدیر واحد ء ایر کتا، تو پدا اے گپا کسیں گل بے، اوہو، منی لالا منی نام ایر کتا، ندا ناز۔ جی سر، انشاءاللہ نی ندا ناز کناں۔ گڑا تو چے حیرات کنے؟ گونڈلکاں چے وارینے؟ جی سر، مٹھائی حیرات کناں۔ ہاں، شر، شر۔ بگوش، بگوش، استاد ء بارہ بگوش کہ مرچی ماندا مئے چاگرد ء توکا رواج کپتگیں لہتے لبزاں کہ ٹیچر آرا گوشاں باجی او چے گوشاں؟ جنین آرا گوشاں باجی او مردین آرا گوشاں ٹیچر، آ دوئیں وانینوکاں، نوں ایشانا استاد گوشاں۔ تو چون گندے سر حال بن گپا؟ جی سر، تو باز وشی سر حالی گپ تران کنگے۔ سر، ما بیچارے استاد را بازیں جاگہ لتی استاد گوشی نا۔ سر، بازیں جاگہ استاد گوشی، بازیں جاگہ ما آسر گوشی نی استاد۔ استاد۔ شما استاد گوشی؟ جی سر، ما استاد گوشیں۔ ہما کہ وانینوکے آئی ءَ را استاد گوشے۔ گڑا آ شاعر ءَ را بھی گوشاں استاد؟ ہمے ٹیچر ایں کہ مارا وانینن، گڑا ایشانی نام ءَ استاد گوشیں۔ اگاں یکے گانا جاں گلوکارے، گڑا ما ایشی ءَ را بھی استاد گوشیں۔ اچھا، ایشی ءَ را بھی استاد گوشے۔ گڑا تئی حیالاں تو شر گوشے؟ تو ہاں نزانے کہ بارے۔ ما گوشی، ایشاں استاد ما گوشے۔ منی اعتراضات ہستاں۔ ہاں، بہرحال گوشنتے۔ نو چاگرد کہ لبز رواج کپتا و رواج گپتیں گڑا گوشاں۔ و باز مردم گوشی پلو، باز مردم گوشی جانو، جانی، ہمے ڈولیں لبزاں کہ رواج کپتگاں، بلے مرے دور و باریگاں ہستاں۔ سر، ما بیچارے بازیں بانکیں گوارے ریڈیو توکا سلام دنت، واجہیں براتاناں جان کاں، بایدگی واجہیں براتاناں بانکیں گوار جان مگوشاں۔ جی بچا، اے و رواج کپتیں گپے، چوناہا مارا ٹریننگ دیگ بوتا، مارا ورکشاپ ءَ ہمے گوشگ بوتا کہ یک مردمے تئی دوست و دوزواہیں، یک مردمے تئی ما پجاروکیں مردمے کہ بہ بیتیں، ایشی درور و مثال اشیں کہ ما دائم ہمے گپا جناں کہ انتی ٹیلیفون کٹ بوت، ندا ناز، تئی نام ہے ندا ناز۔ نوں ندا ناز، ما اے گپ ءَ گندیں کہ مارا ریڈیو ءِ توکا ہمے ٹریننگ دیگ بوتا کہ نہ باید کہ مئے واجہیں برات وتی بانکیں سنگینیں گوہاراں سلام بہ دیاں۔ پرچہ کہ اے ما اگہ چاگردی ردا بچاریں کہ اگاں مئے علاقہی مردم استاں، آ ترا ہچبر نہ گوشی کہ وتی گوہار ءَ سلام بکن، تو گوشے وتی گوہار ءَ سلام بکن، بد برے اے گپ ءَ نا۔ مارا ہمے گپ گوشگ بوتگاں۔ او یعنی بچک بہ مگوش انت۔ ہاں، وتی ہما سوسائٹی درستیں گوشداروکاں، منی سنگینی بانکیں گوہار و واجہیں براتاں کہ ہرکس منا ہوش کنگا ایں، آہاں پر مہریں سلام سر بہ بیتیں، منی نزاں وشتریں۔ نوں اگہ یکے بگوشی بقول تیا کہ یک سنگینی گوہارے میسج کن کلوہ راہی کنتا، دیمے مردمارا گوشی کہ پلانی جان ءَ را سلام برسی، بچا اے چو نہ وشیں گپے بی۔ او مئے بلوچیت اے چیزے مارا موہ و اجازت نہ دنتیں۔ اور ترپلی، تلسی، چاگرد ءِ توکا گیشتر گوشدارگ بیتیں۔ او اے ڈولیں گپانا گیشتر پسند کنگ بیتیں۔ بچا تو بازار ءِ توکا برو، کیل مداری والا کہ کاہنتیں، کیل مداری کہ پیش دارنتیں، یا انچیں کپتگیں ہبرے کناں، یا ترپلی یے کناں، یا تلسی یے کناں، یا ترینی یے کناں، گڑا آ گیشتر مردم مچ بی۔ اگاں یک مردم پہ سنگینی روگا ایں، آ گڑا تہنا ایوکا روگا ایں، کس آئی ءَ را بلکنا گوں شریں جوانیں نام یا چم یا نچاریت۔ پرچہ نچاریت کہ آ گرانیں سنگینیں، بلے آ پہ وتا یک نامے دارگا ایں۔ او آ پہ وتی ناما گار انت۔ او عزت دیوکیں مردم چاگرد ءِ توکا سک کم ایں، بے عزت کنوکیں مردم چاگرد ءِ توکا سک باز ایں۔ اے گپا یاد بدارے، دروگ بندوکیں مردم چاگرد ءِ توکا سک باز ایں۔ او لچیں، پراڑیں، فراڑیں مردم ہم چاگرد ءِ توکا سک باز ایں۔ او شریفیں مردم ءِ سک کمی ایں اور ما بگوشاں کہ فقدان ایں۔ نوں جہد بکنیت کہ ما و شما وتارا شریں مردمانی سرپا بداریں اور ما بلوچی باتیں اور جہد ہمے بہ بیت کہ بلے من ہوشکا گوشیں، شما منی گپانی سرا عمل نہ کنے۔ او چونکہ شمے ٹیلیفون ہم نیاہگا ہاں، یقیناً شما جوش جوش ورگا ئے، زہر گرگا ئے، بد برگا ئے۔ اے چیے کہ کہتے مارا اے گپا گوشی، اے کئیں کہ مارا اے گپا گوشی؟ برحال منی ترغیبی گپاں، تعمیری گپاں، تعمیراتی گپاں، او عمل کنگ نہ کنگ شمے دستا ایں۔ اور جہد بکنے کہ شری نیمگا بروئے، او عزت بدیئے۔ اے نہیں کہ تو آ مردما را عزت دیگے، بلکنا تو وتارا عزت دیگا ئے۔ اگاں تو یک مردمے ءِ کارا کائے، یک مردمے ءِ گوما روے گوں پہ شری ءَ، پہ سلامتی ءَ چاپلوسی نہ کنے، آئی ءِ توکا بد کرداری نہ کنے، گڑا یقیناً ترا ہر جاگہ ءَ جاگہ بیتیں، ہر لوگ ءَ ترا جاگہ بیتیں، ہر کس تئی عزت و شرپ و شان ءَ کیتیں دیما کہ اے یار جوانیں مردمے بوتا، اے یک شریں مردمے بوتا۔ ٹھیکیں، شریں، جاگہ جاگہے مردم جنگ ہم کاں، جاگہ جاگہے مردمے زبان ہم تیز بیتیں۔ او دیمے مردم، دنیا توکا ہمینچو ببو، میانا روی بکن، درمیانا ببو۔ اینچو جہل مبو کہ مردم تئی سرا سر بکپاں۔ او اینچو سخت مبو کہ کسی تئی کرا ہم ہتک کت مکنتیں۔ او زبانا وتی ہندیشا بدارے، زبانا وتی گرپتا بکنے۔ وتی غصہ ءَ را دائما ایر بہ برے۔ مردمے دیمے مردمے گپا گوش بدارے۔ دیمے مردما را سرپد بوگے جہدا بکنے۔ تہنا آئی ءَ را گوش مدارائینے، بلکنا آئی ءَ را ہم اشکنگے کوششا بکنے۔ او ما بگوشیں، یا رندی شمس گوشی، ابا ٹیلیفون نکتا، ابا تو کائے منی واسطہ پسے بیار گوں۔ گڑا ما چارگ ءَ شمسیں، شمسے گپا را گوش دارگی۔ گڑا ما پسے برت گوں۔ ہمدا من چو شمس ءِ ہمے گپ منی دل ءَ ات، من بازار ءَ ترگ ءَ آں، گونڈلکی شنلکی ءَ کر گون ءَ چو مہارے کتگ، من گو بہائی ءَ؟ گوشتے بہائی ءَ۔ چنت ایں؟ گوشی 12 ہزار۔ من گو اے شنلک ءِ 12 ہزار؟ من 7 ہزار دیے من زوراں۔ گوشی داتا۔ من سوار کو سائیکل ءَ، ما پرپٹ ءَ سوار کو تو دیم پہ برتو ہمودا سر کت شمس ءِ کرا۔ نو شمس انچو گوتی پسا گلے۔ مقصد ایش ایں گپے کہ چکانی واہشاں ہم برے برے پورا بکنے او بلکنا دیم ءِ مردمارا ہم گوش بدارے۔ بلے مکر و فریبی مردم مئے چاگرد ءِ توکا ہم خالد جان سک باز آں۔ ما گنداں کہ مردمارا رد دیگ ءِ جہدا کناں، دروگ بنداں او دیم ءِ گپ دگراں، پشت ءِ گپ دگراں۔ ما وتی جند ءِ بلکنا کش و کراں بچاریں، وتی جند ءِ لوگ ءَ بچاریں، وتی جند ءِ میتگ ءَ بچاریں اور وتی گونڈوانا ہم اے گپ ءِ ترغیب ءَ بدیے، اے گپ ءِ بارہ ءَ شیواری ڈاہ بدیے کہ شما ڈنا درکائے وتی اسکول و وانگجاہاں روئے، خدا را دگہ مردمانی گوما مبے۔ اگاں دگہ مردمے ترا پیسہ داں مزور، دگہ مردمے ترا ورگ داں مور، دگہ مردمے تی نزیک آہگی بی بتچ، ہما مردم ءِ کرا کہ آ مردم تئی علاقہی مردمے، آئی ءِ کرا برو کہ بگوش بھئی اے مردم منا پرچہ توارا اے، اے کائیں کہ منا توار کاں، اے پرچہ منا چی کنگ؟ ضرور آئی توکا خرابی ہستیں۔ یک روچے پولیس ءِ یک سوشل میڈیا توکا جارے ہم شنگت کہ اے جارے توکا کہ لہتیں ہنچیں مکر و فریبیں او لہتیں ہنچیں چی درتکگاں، مردم درتکگاں، دوز و ڈونگاں کہ اے بلکنا مردم براں۔ اے چونیں مردم براں؟ ایشاں اے گونڈواں یلہ آں۔ اے گونڈو بلاہیں کردگار کنگا آں۔ اے گونڈو میتگ پہ میتگ یلہ آں۔ او ایشاں وتی معرفت، وتی ایڈریس، وتی نشان، ڈس و نشان گون انت۔ او کہ مئے اے ایڈریس ءَ ما گار ایں۔ نوں بیا مارا اے ایڈریس و اے ڈس و نشان ءَ مارا سر بکن۔ ایشی ءَ را قطعی اودا سر مہ کنے۔ اگاں شما سر کو گڑا تو بزاں اودا یک ٹولی نشتہ، اودا یک باز مردم نشتگان کہ آ ترا گرنت و آ ترا جننت و تئی گردہاں کشاں، اللہ بزاں، یا تئی سرا بزنس کناں، ترا بہا کناں، دیما چون کناں، چے وڑ کناں، بہرحال ترا لوٹنت و پلنت و نقصان بار کناں۔ و جہد بکنے کہ اے ڈول مہ کنے۔ اگاں شمارا اے ڈولیں گونڈوکے دست کپت، گڑا تچک ءَ تچ تعلقداریں محکمہ پولیس ءِ دستا بدیے، آئی ءِ چانچا بدیے، دانکہ آ پدا وت آئی ءَ را سر بکن، پرچے کہ پولیس سرکار ءِ انتظامیہ ءِ ذمہ وار ءِ۔ شما ٹیلیفون نیاہگا، امیدیں کہ شما مارا دوست ندارگا ءِ، شما مئے گپاں چہ نہ وشے یا بوت کت کن کہ کاردامیانی ایشو ہستیں، گڑا تنا وہد ءَ تک رویں یک وشیں زیبداریں پربندے نیمگا۔ شمئے تباں وشنود کنگ ءِ جہدا کنیں، گڑا ہم پدا تنا وہد ءَ تک شو ٹیلیفون کاہاں گڑا دیوان ءِ براہ جوڑ باں، دلگوشیں پربنداں۔ میڈیم ویو 981 کلو ہرٹز ءِ سرا، ایم ڈبلیو بینڈ 981 ءِ سرا، ما گوں شما تران کنگا ریڈیو تربت ءِ توار۔ او شمئے ٹیلیفون مارا پکار انت، 03172446760 ءِ سرا یک ٹیلیفونے گوں ما جوڑ ات ءُ چاریں کہ چہ کجا چے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی، شمئے ٹیلیفون آواز نیاہگ ات۔ گڑا خالد چون کنے؟ قصہ کاراں قصہ کت، ما گوش نہ کت۔ جیو۔ گوشن کہ شہدربرجاہ ءَ یک استادے است ات۔ ما نودربراں ہردیں کہ دیستگ ات کہ آئی ءَ دائما جنینی گڑیالے دستا ات۔ ہمے استاد ءَ را دائما ہر وہدا یک جنینی گڑیالے دستا ات۔ انچوش کہ نودربرانی چم آئی ءِ دست ءِ گڑیال ءَ کپتنت، آیانی کندگ دپا دارگ نہ بوتنت۔ یک روچے شہدربرجاہ ءِ دگہ یک استادے مارا گوشت کہ اے گڑیال آئی ءِ بیران بوتگیں، مرتگیں جنینے بوتگ۔ نوں پہ نشان آئی ءِ دستا انت۔ و چہ اے قصہ ءَ ہمے زانگ بوت کہ لہتیں دل وتی دوستیگیں بیران بوتگینانی واستا گوں ہاموشی ءَ چنچو درد و رنج دارنت۔ یک رندے من یک نادراہی ءِ چارگ ءَ نادراہجاہ ءَ شتاں۔ گڑا اودا من یک جنینے دیست کہ چہ آئی ءِ سرا نقلی مود کپتنت۔ گڑا اودا نشتگیں درستیں مردماں آئی ءِ سرا کندت۔ ہمے وہدی دگہ یک جنینے ءَ آئی ءِ کمک کت و مودی چست کتنت و آئی ءِ سرا داتنت۔ ہمیشی ء کہ نقلی مود کپتگ اتنت، پہ گریوگ گوشتے، چتور کناں منی گوہار، اے و منی میار نہ انت، منی ہدا ء داتگیں مود کینسر بزاں شومک ء برتگ انت۔ نوں پمیشکا اے اداروکی موداں سرا کناں کہ کسے منی سرا مکندیت۔ ہمے پیما یک رندے یک مانش جاہے بزاں قبرستانے ء منی گوزگ بوت، گڑا من یک کسان سالیں چکے دیست کہ یک مانشی ء گورا اوشتاتگ ات، پہ گریوگ گوشگا ات، اماں! گوں منا وانگ جاہ ء بریں۔ او اماں، گوں منا وانگ جاہ ء بریں۔ استاد منا درستیں بچکانی دیم ء جنت و گوشیت کہ تئی مات چونیں سست و بے تہمبلیں جنینے کہ تئی وانگ ء ہچ ہیالداری ء نہ کنت۔ مارا باید انت مردمانی ظاہری ء گندیں و آہانی سرا ٹٹولی و مسکرائی مہ کنیں، پرچہ کہ بوت کنت آئی ء وتی دل ء تہا بازیں درد و گم چیر داتگ انت و ہمیشاں ما سہیگ و سرپد نہ ایں۔ گوشگ ء چہ زبان ء درشان کنگ ء مسکرا کنگ ء توازا کنگ ء پیسر ما باید ایں کہ آئی ء بابت ء پہ جوانی ء سہیگ و پوہ بہ بیں، سرپد بہ بیں کہ ای کئے انت و پرچہ اے ڈول انت۔ بے شک لہتیں ہبر شلیں تیر بنت و مردم ء را کشنت، بدگمانی و بازیں کاراں ہراب کننت۔ جی، تئی ٹیلیفون ء گریں، ہوارے کنیں۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کئے چہ کجا چہ جڑتگ ئے گوں ما؟ نسیمہ سبزل چہ دلسر بل نگورا۔ جی، جی، دلسر بل نگور ء نسیمہ سبزل، چون ئے منی گوہار؟ جی، چون ئے شما؟ مرچی کاردامیانی ٹٹولی ہستاں۔ ہلو؟ جی، جی، کاردامیانی ٹٹولی ہستاں، بلے تو گپ بجن، تئی آواز شری ء پیداکیں، سلئی ء۔ جی برات، باز جوانیں گپ ئے کتہ۔ جی، جی۔ لہتے و مطلب تئی گپ، تئی گپ حق گپ آں۔ آ مردم کہ ظاہر کناں، بکناں، بلے مارا تئی گپ وش بیت۔ جی، جی، لک منت وار، دو زارگ ء گزار۔ جی برات، تئی لک منت کہ مارا سرپدی دے۔ باز جوانیں وہد ء تو وہد کش ئے۔ جی، نا۔ لہتیں نظم کراں سرپدی دے۔ جی، نا، ما۔ استاد، تو ہم یک روچے منا، من ہم ترا گوشتگا۔ جی، تو۔ بچارے کہ وہدے مردم تو راست گوشت کہ مطلب آ شتر بیتگاں، آ پادانی یا کہ منی نا۔ زانتکار تو بیتگاں۔ واجہ، بازیں واجہ ہما گوشی کہ ہماہانی بدولتا اے انی اشاں استاد گوشگ دورا۔ راست گوشے۔ راستیں، تچکیں ہبرے۔ جی ہاں۔ جی، ما بچاریں کہ ما گندگائیں، انچیں مردم ہستاں، گلکاری گر کنوکیں، وتی وتی واسطہ مطلب وت نزاں کہ من چی، اگر بچاری کمو، اگر تو گلکاری ء چے ہمان بدل کنی، اولسر تو بگوش منی استاد اے بیتا، جی۔ منی واجہ اے بیتا۔ جی ہاں، منی واجہ آ بیتا، سید ظہور شاہ ہاشمی بی۔ جی، جی۔ تو ملا فاضل بی۔ جی، جی۔ ہاں، او جان محمد دشتی بی۔ تو ما ہمان بچاریں، ہمان، ہمان بدولتا اے پرچے کہ دیما روگا، ہمان بدولت۔ ہمانی بدولت۔ لک منت وار، بالکل۔ تئی گپ کربانی، عربانی، باریں کھربانی، کروڑانی گپ اتاں۔ باز جوانیں گپ اتاں، مارا سرپدی داتا، آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے ساڑاہگے۔ جی، شما ہم سلامت بات منی گوہار۔ نسیمہ سبزل باز جوانیں گپ جنت و دیوانا باہر زوری۔ نوں ما کائیں شمے روان داتگیں موبائلی کلوہانی نیمگا، دلو لوٹی کہ باز گپ بجناں، بلے وہد کم انت۔ وہد کم کہ بیتیں گڑا مارا میار بر نیستیں۔ بانک بانی ء کلوہ اتکا، چارنے کہ مرچی انچو دراج بر نہ ایں، بلے پدا ہم دراج بریں۔ ایوب شاہ چہ تجابانا چی، نوں ٹیلیفون ء وہد ہلاس بوت شنکو۔ دلا مکاں، تئی کلوہ اگر اتکا وانگ بیتیں، دیوان ء براہ جوڑ کنگ بیتیں۔ بانی، بانک بانی، تہنا بانی، نبشتہ انت تہنا بانی۔ جی ہاں، بانی السلام علیکم۔ پلیں برات قدیر واحد، مدام وشیانی منگیراں بات ئے، دائما وشیانی ہمبازاں بات ئے، لبز درست شر انت۔ ہر کجام گرانیں لبزے بہ بی، پہ مستریں مردما گوشگ بیت استاد۔ ہما مردما گوشاں کہ تو چراہی ء دو لبز سکتگ، تو دو لبز آئی ءَ چہ بہ سک ئے سرپد بہ بئے۔ استاد یا ٹیچر ءَ گوشاں، و دگہ کار کنوکے ءِ کرا دگرے کہ کارے سکی، آ شاگرد بی۔ آ گوشی استاد، بلے پہ دیم کس کسارا مگوشی استاد۔ ہمک مردم پہ دیم استاد بوت نہ کنت۔ تو ہم مئے استاد بوت کنے۔ نہ کنے، کنے۔ آہو، برحال، پدا تو منا استاد گوشگے، ما اے لائق نہ ہاں، برحال، ما چہ شما چہ سکگاں، مئے استاد تو ئے بانی۔ جی، بوت کن، بوت نہ کن۔ تو ہم مئے استاد بوت کنے، مئے استادیں، خاص کر منی استاد تو ئے، ترا چہ من باز در برتگ، اے تی وتی شریاں، تی وتی ساڑاہی لبزاں، برحال، گشندہ کسانیں شاعراں استاد مگوشے۔ قدیر جان، تو و شتر وت زانے، سلامت بات ئے۔ جی، شمئے مہر ءَ منی گوہار، دوستدار ءَ گوشدارگ ءِ ساڑاہی لبزانی گوشگ ءَ۔ ایوب شاہ چہ تجابان ءَ چی گوشگ ءَ کہ بچار زبان گوشتی ٹکرے، برے لگوش، لگوشیت و لہتیں مردم استاہ گوشے، استاہ گوشیت و لہتیں مردم استاد گوشی، استاد گوشیت۔ بلے من استاد، بلے من استاد سلامت بات۔ جی، بلے تئی استاد سلامت بات۔ لک منت۔ دلوش وفا چہ ہپتاری اورماڑا چہ سلام دیگ انت۔ وعلیکم السلام۔ گوشیں کہ مدام تو وش و سلامت، کامیاب و وشنام بات ئے۔ مراگش برمش ماشاءاللہ وتی مٹ وتیں۔ قدیر جان، منی سنگتاناں سلام سر بکن۔ عیسیٰ مراد تی سنگتیں، شمریکی پاڑا، بشیر راج تی سنگتیں، کریم بخش مسافر تی سنگتیں، محمود بہار ہم تی سنگتیں، بابا زویب ہم تی سنگتیں۔ و یک فرمائشی تو کتا صابر علی چہسری توارا، وہد نیستیں۔ دو منٹ ایوکا پش کپتگاں، نون کمکے تیز تیز وانیں۔ اوہے من باتاں، گوں وتی بہت زرتگ نصیبا قسمتا باریں واریں۔ بلاہیں چیزے، نثرے، نظمے چی ہے۔ کنڈیلک اورماڑا چی کریم بخش مسافر، شاعر، کواس، ادیب کہ اے استاد گوشگ باں، پرچہ کہ استاد زانتکاراں گوشگ بیتیں، او وش تواراں گوشگ نہ بیتیں۔ یا چوشو کن شمئے زمانگ نواسگ۔ بہرحال، شم اورماڑا چہ عیسیٰ مراد گوشیں کہ یک دیوانہ دوست دارگ گوشدارگ ءَ مارا دلپروش مکاں، دلپروش نہ کتا۔ مہر جان غمگین گوشگیں چہ، اچھا، کوئٹہ چہ من یاد کنگ ءَ، منی گوہار شتہ کوئٹہ۔ منی دل دوستیں لالا قدیر، تو مدام وش و وشحال باتے، ہچ رنج و غم مگنداتے و دائم وشیانی تہا باتے۔ آمین۔ ثم آمین جی۔ گپڑے سلام دوستدار کنندہ تا، گوشدارو کنندہ تا، استاد قدیر صاحب مرچی کلانچ تی توار سک صاف انت۔ لک منت وار، لک منت وار، لک منت وار۔ کئے گوشگائیں، کئے گوشگائیں، کئے گوشگائیں؟ آسمی بلوچ وشت گوشاں۔ آسمی بلوچ وشت گوشے۔ راشد گلزار سلام دیگے، درستان سلام دیگے۔ بسول سنٹ اورماڑا ہچی مارا یاد کنگائیں۔ جاوید جان الہی۔ شمئے کلانی گوں دل ءِ جہلانکاں منت واریں، لوٹیں گوں ہمے کول و قرارا کہ زندگ بیں، گندگ بیں، دیم پہ دیم نندگ بیں، مسکرا و کندگ بیں، دگہ یک روچیا، دگہ یک وہدیا، دگہ یک پاسیا۔ اللہ ءِ گنج رحمتانی باہوٹ باتے۔